Hello, chào các bạn nha. Hello, chào các bạn ơi. Hai bạn. Ê, xa đi ơi. Hai ba bố con ta ăn chấm chanh nha các bạn. Nè. Sao? Đây đây. Ra, ra. Kơt ră. Chua lắm các bạn ạ. Không ngon lắm các bạn ạ. Không ngon các bạn ạ. Còn là cái đường là trâu. Hết rồi.